بلوچستان نا تاریخی آ شہر آتیٹی اسہ شار سوراب پاننگک، ہراٹی کہ ارے مختلف مخلوق آک، قبیلہ آک رہینگرہ، اوتا کہ ارے رہن سہن، اوتا کہ ارے تول بش، اوتا کہ ارے رسم و رواج اسہ ڈول اسہ وڑ ٹی ءِ۔ تو سوراب شار ٹی کہ ارے ہرا تاریخی آ کہ ارے کوٹ آک رہینگانو، ہراتے کہ ارے تاریخ بھاز بھلو اہمیت اس تسنے۔ اے وخت ئنا کہ ارے ہرا تاریخی آ کوٹ آک ہراتے ٹی کہ ارے قبائلی روایت آتا مطابق فیصلہ غاک مننگانو، اور ہراکہ خان آف قلات نا کہ ارے حکم نا تحت کہ ارے ہرا سڑدار آک کہ ارے قبائلی ہرا رسم و رواج آتے چلیفسا کرینو، اوک اینو ہنانو مسمار مسنو، ہموتا کہ ارے نام و نشان ختم مسنے۔ سوراب یعنی تاریخ ٹی اہمیت اس تخک، لیکن سوراب سرزمین آ ہرا کہ ارے تاریخی آ گڑاک او دے پہ دے آ کہ ارے مس مرساٹو، اور داتے سنبھالوکو حکومت طرف آن اور ایہن پین ایلو کہ ارے مخلوق آن سنبھالوکو کس اف، اور دے پہ دے آ ہنسا کہ ارے دا ختم مننگ ٹی ءُ۔ تو دا بابت اٹ ببو نن عبداللطیف قلندرانی صاحب ہرا بلوچستان نیشنل پارٹی نا ضلعی صدر ءِ، اوڑتو اور اسہ کہ ارے علاقائی متبر اس، میر علی احمد ریکی تو ہیت و گپ کرین، انت او تینا نمے بنفنہ، او دا بارو اٹ انت پاریر۔ اسٹ تو دادے کہ بلوچستان اسہ ہندنو علاقہ سے، اسہ ہندنو مطلب ملک اسے نا مالو پن مسنے، داڑے بلوچ آتا گورنمنٹ مسنے، اوڑتون ساتھ ساتھ سوراب اسہ قبائلی و اسہ تاریخی علاقہ سے مسنے، لیکن ننا کم چائنگی نا وجہ سمجھس تہ، یا ننا بے تعلیمی نا وجہ سمجھس تہ، داڑے ننا ہراکہ تاریخی علاقہ غاک مسنو یا جاگہ غاک مسنو، ہرا مختلف قبائل آتا چیف آتا مسنو کوٹ آک، یا کہ ہندنو تاریخی و پین مسنے، لیکن ننا مخلوق نا وجہ غان نن سنبھالنگ کتنن تہ ہرا قبائل مسنے، او تاریخی و پین مسنے، لیکن ننا مخلوق نا وجہ غان نن سنبھالنگ کتنن تہ ہرا قبائل مسنے، او قبائل ہم اونا ناپوہی نا وجہ غان او ننے آن ہنانو، ہمو جاگہ غا کنڈرات مسنو، یا ننا علاقہ نا مخلوق بے تعلیمی نا وجہ غان تو دا گڑاتے نن تینا سنبھالنگ کتنن تہ۔ اونا وجہ دادے کہ ننا علاقہ اسہ پسماندہ علاقہ اس مسنے، غریب و مخلوق اس مسنے، لیکن قدردان و عزت دار و مخلوق اس مسنے۔ او کوٹاتے توجہ ملتنے۔ گورنمنٹ اوفتے تینا محکمہ آثار قدیمہ نا حوالہ کتنو، و ہراکہ نن مخلوق ان، نن اوفتے توجہ تتنن، نن تینٹ تینا دو اٹ اوفتے تباہ کنن۔ گو کہ او ننا اسہ تاریخی او ورثہ اس، بھاز ننا اسہ بھلو پیریڈ اسے نا نمائندگی ءِ کرنو قبائلی حوالہ اٹ، لیکن اوفتے مخلوق تینا دو اٹ تباہ کرنے۔ اسٹ ءِ پارہ قبیلہ، اسٹ ءِ پارہ راج۔ راج ٹی ایلوک تمام قبائل آک و قوم آتون منسلک و کل ئنا فیصلہ غاک مسنو، اوفتے ٹی جرگہ غاک مسنو، مخلوق بسنے، توسنو۔ دا مروئی ئس کہ دافتے محکمہ آثار قدیمہ نا حوالہ مسرہ۔ ہندن کہ میری ءِ، ہرا میری نا گنبد ءِ، او بھاز تاریخی و 2500 سال مست ئنا اسہ تاریخی و ورثہ اسے بھاز، تو اینو اونا حالت خننگ ٹی ءِ کس۔ اوتا ہندا پاننگ ئس کہ حکومت بلوچستان داتا نظرثانی کے اور دن انگا قیمتی آ گڑاتے، دن انگا تاریخی آ جاگہ غاتے بایدے کہ ارے او تاریخ نا حصہ کے۔ کیمرہ مین محمد عمر ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔